Учуп келсин да къаргъа. Не этейик Мухтаргъа, унамайды жукъларгъа. Къанатына жукъу алып, учупму келсин къаргъа? Учуп келсин да къаргъа, жомакъ айтсын Мухтаргъа. Уясына алып кетсин, унамаса жукъларгъа. Кукури-кукури-кук, зада хоразым зауукъ, тауушу зынгырдауукъ. Кукури-кукури-кук, тауушу зынгырдауукъ. Ой да омакъ хоразым, арбазгъа сакъ хоразым. Кукури-кукури-кук, арбазгъа сакъ хоразым. Кикириги от кибик, хан-патчах да ол кибик. Кукури-кукури-кук, хан-патчах да ол кибик. Ой да хора хоразым, къаты сора хоразым. Кукури-кукури-кук, къаты сора хоразым. Ариу къычырады ол, тангны учурады ол. Кукури-кукури-кук, тангны учурады ол. Ой да зауукъ хоразым, зынгырдауукъ хоразым. Кукури-кукури-кук, зынгырдауукъ хоразым. Бара-бара кюз болду. Гелеу сыртха къарадым, къой сюрюуню санадым. Мен да жукъгъа жарадым. Санадым да тюз болду, бир-эки деп, 100 болду. Бара-бара кюз болду. Эй, сюрюучю, сюрюучю, хакъым ючюн къозу бер, бермесенг а абынгын, абынгын да сюрюнгюн, сюрюнгюн да жыгъылгъын, жыгъылгъын да жилягъын, догъурангы сылагъын. Кёк агъачда киши бар. Кёк агъачда киши бар, бир деп жангыз тиши бар, кече сайын иши бар, къапчыкъ толу тюшю бар. Къапчыгъыны тешиги, жамау салыр тешикге, арбазында эшеги, минип келир эшекге. Жагъын этсенг, тюз кёрмез, тюз кёрсе да, тюш бермез. Агъачдан маму жетир, сени алыр да кетер. Балачыгъым, жукъу эт, эрши маму, къуруп кет. Элдарчыкъ окъуйду. Тапкадан китап алып, аны къангагъа салып, окъуйду суратларын Элдарчыгъым къадалып. Ата чалгъы чалады, атта ийнек сауады, ана быстыр жууады, ынна нартюх ууады. Кишиу къачды кючюкден, хунагъа минди кючден. «Мяу!» — дейди киштикчик. «Гау-гау!» — дейди кючюкчюк. Шамилчикди ма бучугъ а, тайчыгъын жуундурады, Лейлячыкъды ариучугъ а, ол дерсин эте турады. Хораз къонуп быкъыгъа, къычырады мытыргъа. «Ку-ку-ку, кукури-кук!» — дейди ол, къутурады мытыргъа. Ма бучугъ а Элдарчыкъды, Элдарчыкъ иги жашчыкъды. Ол гитчени жилятмайды, чыпчыкъгъа да таш атмайды. «Бу жиляй тургъан а кимди?» «Таныдым, жизе Керимди. Жиляукъну сюймейме, аны окъуй билмейме».